Biakhiatnate i tate pantah ding. Nihna-ah sum le paizek siam ahih manin, ci uh le. A taten sum ap ngamin khak ngam hi. Tu laitak gamdang pana a pate sum khak ngam lo tam mahmah. A pan zial mangaih ciang a, a hua lai-a ten kuang na sawpsawp, hi lama ten nga peng kuan na ciaiciai ciang a, a hi lai-a te la pute kihta, ka nute cik ciak kuang sawpsawp, hi lama ten la zaba de spiana. Tua hi ciang a, i nuih halhalanga, taten sum ap ngam lo om maw kai ve. Taten sum khak ngam lo om maw kai ve. Tua cianga pate i cihtaknak le taten sum ong ap ngam, ong khak ngam hi maw kai ve guai. Amen. Sum kikhak ngam om in, sum kikhak ngam lo om, ap ngam om, ap ngam lo om, ta takpi maw. Tua cia ta ahi zenzen hanga pate a cihtak kei le lawmten sum ong khak ngam lo. I taten sum ong khak ngam ek. Bang hang? Nang saikel na lei, sikkang na lei, bizu na lei naih cianga aw, ong khakten ong khak ngam. Nunga nong khak teng bang hiam aw thei khang e, khatveivei aksa leite veng ina. Na nu tawh khat vei kitawng inga ka heh sawka vaksan hi veng a sum na tunna thei khang e. Tuate lawmte lauta ai ve. Ton lian. Tua hi cianga, hei, nihna pen sum le paizekna pen thupi mahmah. Sum ngahna sang, ci uh le, sum zekna thupi zaw. Mangkangte bel hi lai zang khangin a, a Mangkangte te zong kiho ngei hi khol kengin a hia, Mangkangten ci vial ding hi ve. Pek khat na ngah nadingin nai khat na na sep leh na zat dingte nai nih ngaihsun in ci thong. Ei pawl nai nih ngaihsun dek lo ve. Tua hi cianga pek khat ngah nadinga amau nai khat na sep leh a zat dingte nai nih ngaihsun. Ngah sang a zek thupi zaw. Tua cianga a khangto i cihte kua sum ngahna gangte sang sum zek siamte khang zaw hi ei. Gang a that lo napi in a ngah sunsun uh mal nei. Hihte a ngahna a na gang a that napi in a taw vang ahih cianga lem nawn lo, dim thei nawn lo. Tua hi cianga paman pha suah nading innkuan sung ukna-ah pen sum le pai vai-ah citakin a taten khak ngam ap ngam hi cih kei muhna kong genna hi ei. Thumna, zingvaihawm siam ahih manin mabante kizo hi. Siman khankhuai zi, innkuan sung zingvaihawmna, lokuanna, nasep maban hawm dingte paten i zek siam kei leh, pate man i vaihawm kei leh amau le amau vaihawm le kitotna pia ngai ve. Tuate paten a vaihawm i siam kei leh i maban kitun loin hih lai-a sem pen la hong kigimsak, hih pen a sem la hong kigimsak, kei dong inn ngak hing tua bang hi tuan kei. Cia hi cianga paten siman khankhuai zi, innkuan sung nasep hawm siam kul maw ngai ve. Kei bang ka pa hausa a sem den kei. Ka nu nangawnin naingan zi pen sensa ngai ve. Amau party kongsil hun lai-a na khat khai cianga in hausa nangawn sem zuzen napi in innkuan sung nasepna ka pa zingvaihawm pen tua dana aman seh hong hih thei khol lo ai ve. Lo bang kuan le hong pawlkhatte hih lamah lo thang tuhsak, pawlkhatte hih lam kawkai lei hong kalsak, pawlkhatte hih lamah lei cial, pawlkhatte hih lamah ngadum hong tosak in innkuan khat bekbek lo kuan pen mun li khawng a na kisem. Hua lai-a te la gimna kisa, hih lai-a te la gimna kisa, a tomna takte hih lai-a te la zo lo, hih lai-a te zo lo, i veka maban tutom lo. Tua hi cianga i kuan khat le khat a sem ding. Ka gen nopna ei pa cingteng i hih manin i innkuan sung nuntakna kibang kei, a zai in zong gen thei khol keng. Aia siman khankhuai zi, aina innkuan sung zingvaihawm zia pate i siam kei leh maban kizo thei lo hi ei. Tua hi ciangin pazan kuan dingte kuanin, zumkah dingte zumkahin, setbeng bawl dingte, saikel bawl dingte in bawla, a mun lian le gamdang pai dingte position mantaka i hawm theih cianga maban kizo hi cih kei muhna hi ei. Lina, amah citakin a dinmun man ahih manin leng la hoih mi thupite mah hong hawh pah hi. Hong gen ning. I dinmun man leh, ei na citakin ei mun Pasian tawh i kizop mun man leh, aw, te zong mi thupi mah hong hawh hi ei. Gina kei leng mi gina lo teng mah hong hawh hi ei. Zu i nek le zu neteng mah hong bang pah. Thu i nget le thungetpihte mah hong pai pah. La, Pasian na i sep le i naseppih tun kei bang hih lai-ah kong om sawt nai lo. Lansong tuiphumte a mawtaw ngiat uh tawh hong pai. Hih lai-ah Miuhtit tuiphumte pawlpi min tawh hong pai ngiat. Kua hi lai? Sakhanzite hong pai. Kua hi lai? Pidawtate nung mah hong pai lai. A kicu ahi lo a hong pai takpi. Kuate hong hawh? Pawlpi upate, siate hong pai. Pasian vai tawh kisaite mah hong hawh pah ngiamngiam. Khatvei ni-a ka nu nong nusia ih cianga, hih lai-a Bethel ka ki-apna pawlpi, ka pawlpitena tul 50 tawh hong delhin, siateng upateng. Kei om lo sawnsawn, kei kimpu tawh hih i thugen dingteng ka nih ua, mal kei kaih ciang ua sikhopin, kei ciah lo, lawmnu tawh na kihosak. I gennopna bang guai, ei dinmun zuizui-a mi hong pai ai ve. Ei man khol lo ina, mi thupi bek hong hawh, bawng mah no khawngte cih bam lo. Ei i thupit le a thupite hong hawh, i thupit kei le a thupi lote hong hawh. Bawng zawng thovin bawm hin, ei dan dante mah hong pai hi le lai ve. Tua hi cianga, na inn-ah pen kuate hong hawh ding? Mi thupite mah hong hawh ding. Lengla hoihte mah nei ding. Bang hang? Innkuan sungah nang pen pamanpha hi ta na ih cianga, halleluiah. Nang hong huh zo ding, na vision hong diangsak zo dingte mah tawh kiho ding. Amen. Khat hong gen ning aw. Mary gil sungah Topa Jesu om hi ven maw. Elizabeth gil sungah tuiphumpa Zawhang om. Me, Elizabeth gil sungah Zawhang in Mary aw a zak ciangin tua naungek lungdamin a diang hi ci e. Kua aw a zak teh? Mary aw. Mary pen vantungmi in bang ci? Hong ci vale, a siangtho nungak, thupha a ngah numei aw. Vantungmi ngiat in thupha a ngah numei aw a ci hi mawk ahih cianga, tua aw za ahih cianga, thupha ngah nu aw khat za ahih cianga, a sunga naungek diang ci ai ve. Halleluiah. Na vision hong diangsak zo dingte, na upna hong diangsak zo dingte aw mah za ding. Mi gensia siate aw i zak le ei zong kipawlkhawm ding, hong hawlsuak ding. Tua ahih cianga a taktak ci leng, mi gensia sia khawngte lengla neih bel lem lo ai ve. Thusia puak hi ta in maw. Tua ahih cianga i kikholhpih le i kithuahpih aw i zak dingte pen na upna hong diangsak zo dingte tawh kiho ding. Halleluiah. Tutunga na tentan uh bel tua Sia Thawn i thugen khawng leltak cih khawngte na zakzak le na gensa teng muat ding ahih ciang na vision dawng ding. Ken tua Sia Thawn thugen bel thangah ka hi na cih takte tua na zaksa teng tawh gawm na hih ciang na vision hong diangin nang met nelin hing lel na hi ve. Tua ahih cianga kei bang ka thangah theih nadingte bek tawh kiho lel. Online khawng zong a gina lote ken pikto mengmeng lel. Kai kikkik seh lo ding, pik mengmeng ding. Hi lel lo iamate nang deihtel theihna lel ve. Negative teng pikto mengmeng ding. Jesu nong it hi, Topa hoih hi a cite ngai lete nang met lel nai ve. Tua ahih manin na sunga kha pen muhna le zakna tawh an a kivak ahih maninah, na kha hong hatsak dingte muh sawm inla zak sawm in. Le ngana hi. A tate makaih siamin maban gualzo ta ahih manin tate tha ne-in a tawldam ta hi. Amen. Tate makaih siam, tate lampi mana kha, ahih cianga singkung bang hileh a gah ne ta, sum kikhak ta, hong mek o cileh mek ta, aina hong sik o, tutphah hong lak o, tua va lei o a cihleh tai keikei ta ahih cianga a tate tha ne ta. Pamanpha i cihte pen uk zo ahih cianga tate tha kine ahi ve. Ate ciah nang Malaysia sum le khak cihte pawl pen lem lo. Ei pawl pen gukna. Hong ci vale, pa hoih khat ahihna hangin a zi in vang nei tawm mawk hi. Nang hanga na zi in vang nei ding. Zi hai lua khat la ta lel leteh nang vangin lawh phei zo ai ve. I zite vangin ei hong lawh zo lo khol lo. Nang pamanpha man mahmah ta na hih cianga nang hong kizahtakna hanga na zi in vang nei. Pasalte hanga zite zakhang lai zang hi. Hi lo hia? A zite uh sangkah ta kei leh siapa hi nak leh a zi sianu kici pong maw? A lawmnu bu nu hi lo napi in a lawmpa bu ba cia bu nu dih zen lai zang. Amah hawk kiphasak zaw lai. Sarah in a lawmpa Abraham pen, "U Abraham aw," ci lo ai ve. "Topa aw," ci ai ve. "Topa aw," ci ai cianga amah tonu hi mawk ai ve. Ei ziten Topa hong ci le nuam ngel ve. Ka mihingpa pen hong ci mawk ai cianga mihing hi ta zong nuam sam lo ai ve. Ayang nupite om le bel nipi ni sangin ho vik ding ka hiam a ci ta kai ve. Pa manpha hi na, ka thulu pen pa manpha suah nadingin nu manpha kisam hi. Numei gina lo pen ol lo. Ai kep khial a bang lian hi na. Zawngeu khawi khial a bang hi na. Amah ho thu nei nuam zaw lai cia. Nipi ding sang ho ho vik ding hiam a ci pian kai ve na thu kin. Ko zong thu ngaisak un cihcih bia lai cianga tua khiat suk le a kham uh bak pah dei ve. Hun mante ve dong len lo khol kei un teh. Phamawh kei. Tua cianga pa hoih khat na hihna hanga zite in a vang a neih lawh tam mahmah. Bang hang? A lawmpa thupi, a lawmpa migi thuman citak thungen Lai Siangtho sim mi tawh kilem thei ai cianga a lawmnun a lulu a vang nei pong mawk ai ve. I ziten vang hong neih ding thupi sa mai aw. Papau hua na zi maw? Hi ve. Hi lo ding cite la hi ai cianga hi ding cite la tha ngah lo e. Gamlai ah pai an neng hong kisam. Pathang a cih khat hi na. Kei zong kithusiam sak hi na. Pathang innkuanpihnu koi a hia? An nem kisam hi sam hai cia. Ai kamsiam nuam sam e. Innkuanpihnu koi a hia ka ci le hi hi e. Hong ci peuh le a pha ding ai me. Innkuanpihnu koi a hia ka ci le tangval lai zi kai kha zen hi zen lo dia. Ci pong mawk a kinak sik tuak hi me. A lawmnun meng thukin a ban kha ke ya hi me tha dak ke. Tangval lai zi kai kha zen hi zen lo dia ci pong mawk. Mawk peuhmah. Tua hi cianga kisuang pipi khawng a zite meihsiat nuangnuang khawng nuam sam lo ahi cianga aina ei la kipasalsak gemgam vial hi cianga tua pen ei hanga zite in zong vang hong neih ding uh zong hoih tei sam lo dia. Kei sam ah puan khawng leihsak kei dek maw? A gihna mah tawh innkuan sung u le nau pawlpi mite in ama lam, amah lam en in amah lam ngata. Amah pen pa manpha suak aih cianga u le nauten zong amah lam en ta. Pawlpiten zong biakinn a ding inn khat tuazah kuateng kiseh ding a cih le zong ei Pathangte seh ni ei. Ama lam kilamen ai ve. Amen. Ei khuasunga ding sum tuazah kidong ding kuate tua ci dia ama lam mi lamen ta. Nang lam hong kilamet ding thupi ei pa manphate pen, halleluia. Tua pamungte pen cidah mai di vu. Khut pham peuh na pe mai leu cin tua lem lo sa mai ve na ciu na. Tua aih cianga ei hong kilamen ding ahi thupi ahi ve guai. Lamet ngam dinah Topan thupha hong pia ta hen. Pate le tate kikal tua khat zong kizopna siam kei leng i pate tawh i tate tawh zong kikim pian ta. Ta zong nei tek ta zong om hi cianga pate le tate kikal thu pen khatna ah pantah inla hilh in. Ko ken cihnopna, tai ken cihnopna, hamsiat ken. Bang hang hiam cih leh hilh in ah pantah in ci. Tate aw, na pate aw, na tate uh a heh theihna dingin bawl kei unla, Khristian ngeina tawh kituakin tai in hilh in pantah un. Hih pen kipattah nadinga Paul in ah Efesa khuate lai a na khak hi in ah, i tate pen vik nam tawh, ko nam tawh, tai nam tawh, chengcheuh nam tawh dingin gen kei in ah, hilh in, Khristian ngeina tawh kituak in ah, hilh in ah pantah zaw un. Ahi hang tai tuakna cih leh tai bel kila thei maw, ko tawh kibang lo ahih ciangin, pate tungah vangliatna a om lam a theih nadingun, a theih ding uh thupi hi. Hih lai-ah i pate le tate kikalah pawl, tate in, hih pen tate tunga ding hi phadeuh in ah, i pate i vangliatna tate in thei lo mawk e. Thei lo. I pate tungah thupha le hamsiatna a om theihna, thupha i ngah theih nang le natna i ngah theih nang, hamsiatna i ngah theih nang, pa vangliatna tate in thei lo ahih ciangin hilh kul mawk ahi ve. Ahi hang i hilh teh chengcheuhna tawh hilh lo ding. Nong hih cih leh hamsia thei ding na hi aw, i cih leh hamsia in a ci khin hi ta. Na nu na pa nong khasiatsak leh na dau pai lo ding ahi na cih leh a ci khin hi ta. Tua ahih ciangin tuate a pai gamgam ma-a, em aw, nu le pa a zahtakte thupha ngah in, a zahtak lote in hamsiatna ngah, a khasiasakte tua hi, kei bang ka muh tua bang, tua bangte hi, tua laite bang ka muh tua dan hi. Tua ahih manin ah, ko kicing zo kei ung, pate zong mihing hi ung, ahi hangin ah nu le pa peuhmah pen khasiasak lo ding. Hong it un, hong zahtak un, na thupha ding uh hi, ci-a a vangliatna, na vangliatna a om lam hilh hiathiat dingin, nong tua cih leh hamsia thei ding na hi i cih leh, a hilh hi nawn loin a sam hi suk ta. Nong zahtak kei leh lawm na khan nuam khol lo ding ahi na cih leh pai ta. Hong kiu khan ing e i cih teh kap ta ahih ciangin, vuaning hi napi-in kiu khin ta ahih ciangin, tua bel thupi sim kha in um ing ei, ka gen siam loh hang. Kei zong zang kha thei ing in ah, leng khia khin mawk in kila thei nawn lo ve. I khutkhialhna bil belbel, padenpauh khat i kisiatsak leh kibawl kik thei. Tutphah khat i kitapsak leh kibawl kik thei. Sum i bei leh zong kizong kik thei. Hih na pau pen kidok thei nawn lo mawk a, ging mawk ahih ciangin. Tua ahih ciangin tate le pate kikalah pen vangliatna na tungah vang a om lam i tate tungah hilh ding hi, cihna hi a. Na nu na pa na zahtak leh khansau ding, na zahtak kei leh samsiatna ngah ding, suhpi danpi sanita koih ahi ve. Hih pen Kawlte'n Jesu a up loh hang tu dong ahi sang uh ahi ve maw. Hih mun pen Jesu um lo uh in, vantung gam tung lo bek ding uh in, nu le pa zahtakna le an zahtakna ei sang nei zaw uh ahih ciangin, an zong ei sang zahtak zaw uh hi ci veng aw a Kawlte'n. Kei bang a zui zo lo zong hi mai ing. Kawlte'n an a nek leh a pakan sung siang kikkek in ah, a nengkia om leh zong tawmin a pakan a koih in a omna ding mun a bua uh ahi. Ei mite'n hia lungdam bawlte an ne lehang, a kia bekbek pawlpi neu khat in kham lai dih ve. Ei papite bang kipasalsakin an nengkia khawng phiat ve uh a, ci vialin an neng khawng i khe tawh vik vial hi ve. Kawlte bel an zahtak uh ahih ciangin ei sang an lim ne zaw uh. Nu le pa zahtak uh ahih ciangin vantung gam tung lo bek ding uh in, lei thupha bel a pate uh bia kei mawk, a nute mai-ah kun kei mawk in, guai a kinei uh hi kei. Kum 50 val, kum 50 le ko gualgual khawng mah a nu a teek phiphiai tap gei-a om pen in ciang khat mana nang a cih pen ling kekeuh zen ve uh a. Tua dong mah Sia Tha Mung gen ka zak. Khatvei India gamah putek kum 70 khat kap ngenga ci. A bang cia kap ci leh a pan vua ci. Kum 70 khat a pan vua. Amau tua cianga na kizahtak lai uh aih cianga, tua aih cianga hih i vangliatna a om lam i tate hilh dingin a vangliatna a thaltang bel zang pah nai lo ding dan hi tuak e. Thumna, na itna lak den inla kihta kha ken. Tate peuhmah itna bek lak ding, kihta kha lo ding. Amen. Simmawh keh ding langpang ding bel hi lo. Tate lau om hi ei. Khasum sang taleh, dok tha hi taleh na ta lau kei o. Ta lau nading om lo. Na itna lak lel inla ta kihta ngei lo ding. Nang tungah vang om zaw ahi ve. Halleluiah. Australia khawngah, USA khawngah a na tungten a tate uh ei pau thei nawn lo ve hun khatin. Mangpau a tengtak kinei kei ve, ta, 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 ci kei uh ahi ve. Amau Mangpau bebek tawh kifit tak uh aih cianga a nu le a pate hih leitang pana a pai aih cianga Mangpau bel amau na thei teng tung lo mah ahi ve. Tuate na taten simmawh thei e. Mangpau nangawn thei lo, ci thei in Sia Tha Mung bangin nak hilh mahmah ahi ve. Nang USA, Australia leitang na tun nadingin na nu le na pa in Malaysia kolbuh khaukhih na thuakin mi kuang na sawpin Thai ah aina haksapi tak a thuak manin nang nuamtakin USA hong tungsak hi. Mawk pau kha ken, ci giapgiap ahi ve. Tun zong USA khawng tu bangah i pai mengmeng kei leh tu zawh kum 10 teh ei pau tawh gospel kipai thei nawn lo ding. Tua a golsa ei hong ngaisate a nu a pate bek in hong ngai, a taten ei hong awlmawh lo. iPad tawh lumna khan-ah om ziau, thungen kisam zo kikeuh lo. Hong pai lo. Tuate amah a Mangkangte i a law zui ta. Tate, ngiante nang kikhawm nuam lo. Ei Zomite bang pai kikhawm. Mangkangte bang aman kikhop loh nuamsa hi zia. Kikhawm teta in cih bang mau luak hon a zi hi na. A kikhawm nuam lo khat pen kikhawm oh cih bang om lo pa hi hanga. Amah kikhop loh nuamsa hi zia, ei nopsak tek dana om ding. A tuai thong ai ve. Hih khawnga na inn, tai inn nuai-ah om a mawtaw tuang veuveu a na zi na ta tawh sa na nek lehleh pen a hampha lua. Gamdang va tung leteh nang peuhmah pitek putek khum nang kikhol phei ding. A cimute khat veivei hong en dingin vok na van piak ang pe zel ding uh. A him ai ve. Tua ai cianga hih lai-ah i gam i leitang mah i siliten i ngeina kibatna aina i Zo ngeina tawh, Lai Siangtho ngeina tawh, biakina i kipatta i innkuan sunga pa mah in sum kehma, nu in sum zeka aina hih bang dana i pai mah a thupi mahmah, a nuam lo mahmah hi kei a ci hi ngei guai. Halleluiah. He, tua ai cianga na tate peuhmah pen itna bel lak den ding. Na itna lak lete aman tua itna zo ai ve, itna pua zo lo ai ve. Tua ai cianga a yang kihta ngei lo ding. Tate sanga, pate sang tate a zalian zaw khawng zong om ai ve maw. Palikbu khawng om, galkapbu khawng om thei. Siavuan khawng zong om thei. Sumbawl khawng zong om thei. Aman sum hong ngahta hong pilta ai cianga he, ci via luai cianga tuate nang lau lo ding. Na thuneihna mah kha lo ding. Tua ai cianga tua pen i theih ding kisam. Kei bang tate kihta hai ai khawngte nak cih nuam mahmah. Thu nei gawp dingin vih gawp ding bei sam lo maw? Lina. Hi bel denin zong genin tate hilh dan maw? A mel le a kicin lohna le mite tawh etkak a ko bawla thu hilh ngei lo ding. I tate thu i hilh ciang kikhawm oh ai le tua tawh khawl lel ding. Kikhawm ve nang khan gualbal lo dinga i cihte lem nawn lo. Sang kah oh tawh khawl lel ding. Sang kah ve na lawmte bang tua cita hi lo maw na cihte a lungsim neu mahmah ta ai ve. Gual lel mahmah ta ai ve. Vision thak nei zo nawn lo. Upna thak nei zo nawn lo hi cih. Ngana ah ahi theih leh ciu le tate tawh kithuahna, kithuah khopna hun thupi mahmah hi. Teci pang leng. Salom Thang pen 97 kum a amah a suak in kei tua gospel pai pah ka hih cianga tan nga tan guk ahih dong kei kithuah kha lo. Kei gospel pai hi mawk. Amah inn-ah om. Tua hih cianga inn tunte puan peuh puak leng nuamin la in hong taisan. Phone leisak leng tua la in hong taisan ziau. Lampi-ah kituak leng ong pelh mawk ai ve. Bang hang? Kithuahna om lo ahih cianga ong it lo hi lo napin kizopna om nawn lo ahih cianga tua pen a taktak hi e. Amah bek hi lo, a naute zong. Tua pan Pasian in thupha hong pia in ah amah tawh kithuah, tuate a naute tawh ka vek uh a ka kithuah uh takteh nidang tawh teh ding hi nawn lo. Kizopna nuam mahmah. It cih taka ong it pan, pa hihna pen a tangthu bek tawh ong it lo uh hi. I kizopna a omte ong it uh hi. Tua ahih manin tate tawh, ta nei vive i hih ciangin ah tate tawh kithuah khop hun, kikholh khop hun, khuapi sungahte bang gel le uh cin. Nasepna mun zong kibang lo maw? Sunte kithuah kha lo. I hih cianga i tate tawh i kithuah khop hun khat i gel kei le pen a thu a innkuan khat hin kiga le ciaicuai in a tawpna takte kikak, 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 kikak in itna bei kekauh lo napi in sial om thei ta ai ve. Tua ahih manin a neu lai pana a pantah zo lai bel hon khat om nin, a goltak hin hon khat om in cin, aia kithuah khop hun pen thupi mahmah hi cih tua zong pa manpha sungah hel hang ei. Ta pasal khawng nei kimtek pianzaw i ve maw? Tua ciangah kei bang a zite zakah ka lungsima suak khempeuh thu hilh ka hi ve. Tua pen man khin het lo hi e. Ei a pa hi in, en ei pa vua tawh hilh khuan a ngah hi in, pa i hih cianga a tawpna takte heh lai lehang pau lo ding teng kipau, gen lo ding teng kigen. Tua pen a zite zakah deih phataka i ei tapa ta hihna, pa i hihna vang tawh i hilh in, a zi a dinga amah a pa hi lo ahih cianga ei paupihna tawh kituaka a zite na simmawh thei ai ve. Tua ahih cianga ta pasal neite in na ta thu na hilh leh a zi zaka hilh lo ding. A zite theih loh kala kidawm in maw? Tua bang, tua bang ahi aw bawi. Tua dan, tua dan hi. Kikhawm in, sumzat siam in, na vak teng ci hak ken, kidawm in nek le dawn. A zite zakah i hilh man mah ahi a, amau pa hi loin nupa na hi lel uh ahih cianga ei pa hihna tawh hilh ahih cianga ei hilhna zah pen a zite hai ahih cianga na simmawh in nupa piatana om. Na ta thu na hilh leh a zite zaka hilh lo ding cih kei Topa hong hilh dan kong ka nuntakna ka sin thu hi ei. Topa in hong zat semsak ta hen. Thu hilh lo ding hi lo, a zite zaka i nak hilh luatte a zite na simmawh in a nupa hong kitinte in a kikimte bang hong kilailai uh ei. Tua cia sagihna, i taten pen hong it le hong zahtak ding hi a, hong kihtat le hoih pha lawn lo hi. Pa dinmun khat kibang lo thei, i vek bel hi kei maw? I taten hong it ding thupi, hong zahtak ding thupi, hong kihtat le bel lem lo hi ei. Lem lo. Humpi sang kikihta bekin maw? Tua ahih cianga i pate kihta cih bel lem lo. Paten i tate hong it ding uh, hong zahtak ding uh, hong kihtat liang uh le bel kilawh hiah innkuan vai nawn lo. Itna le zahtakna thupi a, kihtatna bel lem nawn lo hi. Zahtakna le itna tawh i thu hong man thupi a, hong kihtat pipi a, a pai pen lauhuai ta ai ve. I taten pen hong it ding le hong zahtak ding hi. Hong kihtat le hoih pha nawn lo hi, cia at kai ve. Kei sanna hi. Hia bel giat phasak kong ei, bang hiam uh hi a giatna. Pasian tawh na kizopna, Pasian na itna, Pasian na zahtakna, Pasian na kihtakna, Pasian tungah na cihtakna, na piakkhiatnate theisak den in. Pasian mai-ah i teci panna, Topa mai-ah i cihtaknate i tate in hong theih mahmah ding thupi. Sumpi na khiat le dong, tu tungin teng 10 khia hang ei. Tu tungin teng 100 khia hang ei. Pasian tungah na cihtakna theisak ngiat ding. Nidangte aman zong khiat ding, ang tuat ding. Tu tungin kei biakinn pai thu ngen ing. Tu tungin kei tentan kah ing. Tu tungin kei Lai Siangtho sim ing. Ken Lai Siangtho sim ing. Ken nai 1 sung thu ngen ing. I hihna tantan i tate in hong thei le pen, amau tua tungtawn ah, "Aw, ka pa'n thu ngen ei, ka pa'n Lai Siangtho sim ei, ka pa piakkhiatna citak ei," na hihna theisak den in, ci-a kei muhna kong genna hi ei maw. A khangto ding ta hoihte hong gen samsam ning ei. Hong si vele, a khangto ding ta hoihte, pa manpha ahihte hanga kum 20 pha a zi nei zong om veve ci a maw. Kum 20 le kum 5 hite in hon khat om veve ding i cianga, a khangto ding ta hoih i cihte pen kuate hiam cih leh, Pasian thu, Pasian tawh kisai-a gen bang ngei loin, Pasian thupisakin, Pasian zong, Pasian sungah nuamsa pah, Pasian vai tawh kisai nuamsa hi ci. Biakinn sung nuamsa, worship nuamsa, dena hih lai-a i naute bang keyboard tum ding, drum sat ding, guitar tum ding pen nuamsa pah le lo ei ve. Amau tuate nuam hong sa. Biakinn a paksuan ding, biakinn a pai ding, khutpham dong ding, Topa tawh kisai nuam hong sate, ta khangto dingte hi. Tua loten nuamsa lo, biakinn lam le zual pha lo. Om pah mawk ai ve, kihen thei lo. Kei bang Pasian hehpihna tawh ka tate, a mic tawi lam hong ut pah uh, a keyboard mai lam hong ut pah uh, a drum sat lam hong ut pah uh, pulpit lam hong zual pah uh, mi mai-ah din nuamsa uh. Tua pen khantohna a gahkhia step khat. A nihna ah, gen kul lohsa in nu le pate hong zahtak, hong it mahmah pah uh hi. Khangto dingten bel hilh kul lo a nu le pate zahtak pah, it pah, hong nei tawm pah lian uh ei guai. Hallelujah. I hilh ngangnganga a hoih zong om sam in. Ai-a, a zahtakte khangto hiam, a khanto ding mana hong it hong zahtak hiam, koi masa zaw hiam khat zong hi in cin. Ai hang, kei bang bel a khanto ding hanga itna le zahtakna tawh a paipah zong ai kha tam cih ka lungsim ah om in ah, a thumna hong pai sin aw le. Ve, a uzaw, uham zaw zahtakna nei-in, mi thupi simin, mi tawh kizopna siam mahmah pah uh hi ci. Hih bel ka gen nop mahmah i gamah. Ei mite limlim, uham kizahtakna, uzaw kizahtakna, siate zahtakna cih pen tawm peuhmah ei kiangah maw. Tawm, tutphah ki-otna tawm, akgil zial neka kizahtakna, sasin salunga kizahtakna, ankuanga kizahtakna tawm ta. Ei Zomite lakah, Luseite lakah om lai. Kei Luseite lakah limbual mahmah Aizawl ah. Khuasung city bus, khuasung bus te tuang lehang maw, lut phei leteh, ei sanga nauzaw nungak note tutphah hong awnin ding letlet tangial ve maw. Tua pen tentana a kipiak uh hi lo, ngeina a nei uh. Samkang khat a pai nak leh ding, a khangnote ding le lai, a samkang tusak. Sia Pasian nasem khat a om nak leh ding, tusak. Uzaw kizahtakna, sia kizahtakna, Pasian nasem zahtakna cih pen ei sang Luseite neih zaw sa ka ve kei bang. Zu zong ei miten zong ne, Luseiten zong ne. Ne veve tuak napi hangin, zu ne veve lakah Luseite bangin a zu ne a kham kawmkawm nangawn uh a siate uh kihta kei uh ai. A pasolte uh tawh kituak lian leu pen lau mahmah uh in a tin, a mei uh khup kei in, i ci tai kei uh ai ve. Ei mite bel, "Sia, sum na nei pakna," peuh ci mai na. "Hong taih ve," peuh ci mai na. Lem lo. Uzaw la tutphah ki-awn nuam nawn lo. Aina, sasin salung lah, ko bang kum khat lungdam bawl vok nih go. Vok nih go tangial pen a sin om lo. Kei zong pau lo. I vok bel a sih ding mah hi e, sin nei kei e. Ka sia Thang Un ah ko ankuang umkhawm kai ciang uh ah, guai, i saphum muten mangngilh hi ding vaw, a sin om kei vaw. Aw, ngawng ai ve. Pau pau kio, na lawmten zu tawh meh hua zu kham tai, ne mengmeng i la cia ong kivua kha thei in ci ka cia. Siate, uhamte, talhamte, i sasin salung cihte kipia nawn lo, saphum muten zu tawh na meh maw. Tua pen kei a gen ngam hi bekin i vek a, nopna dahna tua ci mawk i ve. Tua hi cianga sasin hi cia khat pen a samkang khat, hua lai-a pute khatin a lung khat cih dahna ei kizahtakna i pu i pa pana a neite i cianga tun tuam nawn lo. Tua ciang kei bang